Pème nvmvchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tāshìlv́m dvzaqshàí wa nø vrìngìe. Mvshǿlkà vgō nø Yesu Kristu shì we, kǿ mò we nvng ang zuná mì tvrà dang shø̀nlv́m íe. Yohan 19 tut 28ciq kèní 37ciq, 38ciq kèní 42ciq, 20 tut 1ciq kèní 9ciq vdóng taq vl we mòngkà íe. Cv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe nø cáng Satan pèí øp we vdóngø, tiqshøl nø tiqshøl, tiq mvpìm nø tiq mvpìm, màshvla we shìwøt mvrà vdóngø, shìlv́m, zø̄lv́m, bø̀n yv̀ngshà, í yv̀ngshà. Gvrayí nø angò góng mv̀rshv̀m, shø̀ngmàng nvng vbóng dø èpv́n bǿshà dá ngí, ang vdá we gø̀nshaq nvng pvlàcè gø èzí yv̀ngshà we, gvray pèò laqmù laqtvng kaq svng mvrøt nø shóngshì we í rvt, shìwøt mvrà vdóng kèní chv́ng shvlutlv́m gvcaq nò nø, Adam dvciq kèní mvme kíngnǿng vlé ráì mèpvng, Mesiya í we Kristu Yesu kaq svng mònggàng rvgaq tø̀m kaq dèzv́rà daqshà we íe. Yesu Kristu nø nøngmaq vsvngò mvrà rvt shí rà dvshàlv́m vhǿm rà we, tìløp løpshì we rà we í yà ngì. Yalòng tìløp wakà nø vsvng rìò mvrà rvt dvshá dvki vdiplv́m shvtlv́m dvshá dvré vrè nø ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿmlv́m, góngsha welòng taq vsvngò mvrà rì shvri yalv́m rí yà nø, mvrà welòng svng góngsha taq vnùng nø lúwàlv́m rvt cv́ngzàcè shvngbe tvle, kàngpè Yesu Kristu nø vsvng rì tiq gǿ nø tiq gǿ ngø taq sórí vdè wurgáng baqshì nø, vngvt cv̄ng cv̄ng wa shv̀mshi dvmá vtaq we vhǿm nø shìlv́m yv́ngø, kàngpè Yesu rip nø nøngmaq tvle mvrà màvl we pàbàì gø mvlù we, Kristu kaq angpè gvrayí mvrà døngjá rí dvbvnglv́m rvt nø chutchv́nglv́m rvt dèzv́rà daqshà we íe. Kàngpè Yesu svng nø gvray nár ni mèpvng pungwà ni taq koqkv́mrì, dugàmzø̀rì, dvrá svrarì, Farisérì nvng shvrúngshú vjìrì wur kèní shìlv́m rvt kàngé kà rvt we vhǿm bǿà nø, gvzà mvjòr we nvng ang vdè vtaq nø shvtlv́m wurgáng tø̀ng baqshì nø, shìlv́m tvrà taq vkup mv̄nshì tǿ mv̄nshì nø, Golgota mvrùl svng ngang yà ngì. Ang svng nø wurgáng tø̀ng taq vyà lò dá ngí, cìlcèrìí shv̀mshìí vgwé vbàng wurpà svng vtaqò, kàngpè shv̀mshi dvmá zā weí ngø we wa mvtaq gvzà zā weí vkiq nø, ngø we kà nø vsvng shvt we bóy welòng taq dì ráì rì vsvng shvngbeí tá yà ngà. Vrá hípà svng gø vní papa shv̀mshi vtaqòe. Ang dvmá kèní nø shvwi vsórshì nø wurgáng tø̀ng nvng wervgaq nø shvwi døm vché yà ngì. Weyv́ng kèní nà nvng ngà gø kàngpè Yesu rvt nø vdèí vléì we mvrà kèní gø vkup vkàng Adam ní Ewaí vléò we mvrà kèní gø lutshì v́mshà we íe. Iwe Yesu Kristu nøngmaq tvle shìá mì lòng svng èkv́m kvt wa mvrà kèní lutshì lúne. Mèkv́m kèní nø mèkv́m rvt nø mènàtoshì rvt nø kàngpèí kàngé we lv̀ngdø̀m ni taq vhǿmlv́m íe, mvlutshì wae. Yohan 19 tut 30 ciq yv́ngø kàngpè Yesuí dv́ng bǿngà wa nø cér wa vkiq bǿì we ó, ang vgō køt vngǿm nø shaq dvtná mì wae. Yesu nø wurgáng tø̀ng taq vsháng rvtø̀ 9dv̀m nari kèní dørø̀m lam 3 nari høqshaq vchúng yà ngì. Kàngpè Yesu ang nø ang vdè wurgáng taq shì yà ngì dø nøngmaq gø shanshér pvlàcè tvrà taq dì dvgvp cv̀ngli góng cv̀ngli laqyà nø kàngpè Yesu nvng tiqdǿ shìv́mshà wurgáng taq vtaq bǿshaq wa nø kv́m ràe. Yesu tìløp shì yà ngì we nø vsvng mvrà rí yàlv́m dvpvt dvshà mvhøt yv̀ng vhǿm nø góngsha taq gvrayò chutchv́ng we bv̀nlì dvdv́nglv́m rvt í yà ngì. Kangpè Yesu wurgáng tø̀ng kèní kaò dvjáò nø kǿmlv́m rvt Arimatia pè Yosep nvng Yesu yv́ng svng yadø ngí dì yà ngì pè Nikodimu Parishe pè gø dì ráì nø mùracì vjocì vshúò we 30 joy lv́ngaq nà nø Yuda vsvng vnàng rvdup mò nø kǿmshì dø wàò dá ngí vsvng kagǿ gø shini mvkǿmshì we lóngdùng dvgv̀m vdóngø kǿmkǿ mòe. Yesu svng ang góng kaq dvgv̀m vdóngø kǿm bǿà dø nøngmaq gø chutchv́ng pè Yesu svng ká mì kvt svngli góng nø ang nvng tiqdø shìǿmshà nø mvrà nø Yesu nvng tiqdø kǿm bǿshà we íe. Welòng svng kv́m ràe. Èkv́m kvt nø gø̀nshaq chutchv́ng we èlú nò nø gø̀nshaq pvlàcè gø Kangpè Yesu nvng tiqdø mvngú lún lú ngìe. Kangpè Yesu nø nár pungwà ni yaq dørø̀m ni kǿm bǿà nø vshø̀m ni wani í we nár ni mèpvng tiq ni vsháng mvgágá dvgv̀m vdòng kèní zuná mì. Kangpè Yesu shì yv́ng kèní gvray jór nònggùn ni dvzun bǿà ang nø shanshér pvlàcè jór nònggùn nvng shanshér we góng taq dvciq lvpat cúnshì nø jór vtvng jòrá mì we mvzàn gvbà vtú bóy taq jòrá mì we íe. Welòng dø Kangpè Yesu svng góngsha nøt mvcø̀n nvng pvlàcè shvngbe tvleshì we tiq gǿ nø Kangpè Yesu vdóngø mvrà svng gø cáng Satan pè svng gø Kangpè Yesu nvng tiqdø jòrv́mshà we íe. Jòrá mì we íe. Wervt tǿngtǿng wa tøptøp wa kv́m nø Kangpè màlpvng cà ni wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Kangpè mòngzø̀l lòng leq lún nøng pà mvrá